Gaga skali topik hari ini. Betul skali itu. Mo didik anak, didik sejak usia dini. Jangan jadi alasan kalo anak kecil bapukul teman, kong depe orang tua bilang, sala-sala masi anak-anak kecil, dorang belum tau. Rupa Tanta Tin bilang, masi umur 1 taon, mar so diajarkan mana yang tidak boleh. Karna kalo usia dini jadi alasan dorang berbuat nakal, maka akan terbawa sampe dorang besar. Lantaran depe orang tua nda tegas. Kriminal di mana-mana depe oknum pelaku paling banya di bawa umur. Padahal umur-umur itu umur yang emas mo rai cita-cita, mar dorang so sala jalan. Anak di bawa umur putus skola bukan alasan mo jadi begal. Atau anak broken home bukan alasan mo hidup di pergaulan bebas. Tapi bawa diri di hal-hal bagus. Memang orang tua badidik anak-anak sekarang beda dengan orang tua dulu pe cara badidik. Contoh jo, tu yang viral lalu. Orang tua mangamu pa guru, itu salah satu contoh cara orang tua mendidik anak di zaman dulu dan sekarang. Jauh berbeda karna anak so sala, tetap dibela. Istilahnya, dorang sayang mar so sayang sala. Itu jo Tanta Tin deng Utu, makasih. Dari fans Puncak Lota. Ini dari Jokowe. Jokowe, pelaku kasus kriminalitas remaja sampe dewasa, ada juga kategori kriminalitas BPJS deng penerima bansos. Karna kalo jadi korban, manangis rupa gila dia pe keluarga. Mo cari bantuan. Beda deng korban, kalo bos-bos pe anak kata. Oh, makasih. Ini ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tanta Tin deng Om Utu. Salam sehat nih. Sekarang kwa, sedangkan di skola deng guru-guru dorang ja malawang. Apalagi kang pa orang tua. Dari Lisha Tampi. Ini dari Frans, mo bacarita kriminal gara-gara miras. Tu petugas-petugas lingkungan musti bakontrol sto di tiap-tiap wilayah. Kiapa ngana pe doi? Salam hormat for Om Utu deng Tanta Tin. Iya, ini ada dari Marla. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tanta Tin deng Om Utu dari Tanta Marla kata di Tondano. Tentang kriminalitas, kita cuma mo usul pa pemerintah-pemerintah, khususnya pemerintah kelurahan. Boleh kok kase aktif ulang tu siskamling. Daripada cuma tampa-tampa orang batunangan akang, bae torang tampa penjagaan, kata. Oke, dari Tanta Marla di Tondano. Selamat pagi, Om Utu deng Tanta Tin. Bicara sesuai topik ini, perbanyak sosialisasi di sekolah SMP, SMA. Bahkan di setiap acara apa saja. Tapi paling tidak ini so salah dari sekolah, guru didik, orang tua lapor polisi tu guru. Kong sekarang sebaiknya tindak tegas supaya ada efek jera, dari Pak Sagai di Bitung. Maksudnya kan tu apa, keterlibatan di lingkungan, toh? Lingkungan, iya. Itu tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, tua-tua yang ada di kampung itu, toh? Kadang-kadang kan tu apa, dorang bilang, "Oh, lapor polisi." Bukan kata torang pi lapor polisi, langsung polisi langsung ada. Iyo. Iyo, toh, maksudnya torang itu dulu deh yang di situ. Selesaikan di tempat dulu. Iya. Ini maaf yang tidak dapat baca. Karena kita akan bergabung dengan Pro 3 untuk Warta Berita. Dan terima kasih kebersamaan Anda yang sudah berkomentar, saran, masukan, baik melalui SMS, WA, di TikTok, di YouTube, dan di FB, dan yang tidak berkomentar tetapi ada iko. Banyak yang pasif, toh. Banyak yang cuma badengar, banyak yang cuma menonton. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan.